Монгуш Томас. «Тыва дылым». Даңгаар эртен багай авам кидис өөнге дыңнаачаңнап, удуп-оттуп чыдарымга, авам-ачам, акым-угбам, дуңмаларым аразында аажок хөглүг хөөрешкен тур. Кара пашта хайнып хөөрээн сүттүг шайны кырган-авам калгак-биле саарып турда, кыпкан оттуң дызырарган даажынга кайгамчыктыг чараш дылды дыңнап каан мен. Чайлаг черниң эм-дом сиңген агаарынга чыргап-таалап, херлип-көстүп удуп чыда, чарашсынып, магадааным шак ол дылга чыткан бодум чугааланып оттуп келдим. Өртемчейге кижи болуп чаяаттынгаш, өгбелерим өндүр чаагай мерген дылын алдын хүннүң херел чырыын көрүп тура, авайымның бир-ле дугаар дыңнааным ол. Орай кежээ сылдыс караа чечип турда, ойтулааштаан оолдар, кыстар ырын дыңнааш, «Тыва дылым, кандыг кончуг чараш сен» деп, айдың дүннүң таалалынга бүзүрээн мен. Сарыг-оолдуң, Сүрүң-оолдуң, Чыргал-оолдуң, Кенденбилдиң ырызындан, Чанчы-Хөөнүң, Шара-Хөөнүң тоолдарындан сүзүүм болган тыва дылды номчааным ол. Чодураалар чечектери частып турда, часкы садка сериин салгын ойнап турда, тыва дылым ачызында шак ол ынчан тыва оолга сеткилимден ынакшаан мен. Чырык черге дириг чоруур назынымда чүрээм-биле ынакшааным тыва дылга кежик-чолдуг чуртталганы чаяаны дээш, күдүк базып, черге чедир мөгейер мен.